Malaro mi kapyoja pa Happy Dree Festival 2019. Salo jadin ja ko pa hijai sopu manao kami au ja do. Malaro mi salo ka deli aron so ano hempe dopa ngo sone do la hala ngo kapyoja plori wichi. Most Honorable Chief Guest, Mr. Alo Libang, Minister of Health, Family Welfare, Social Welfare, Women and Child Development, Social Justice, Empowerment and Tribal Affairs of the PP, Arunachal Pradesh. Special invitee, Project Director, who is representative from the Deputy Commissioner Ziro, SP representatives, distinguished guests, Chairman, Siilang Ditting Dree Festival Committee, Mr. Kago Bath, Secretary, Nada Chada, hormoluka Organizing Committee members. First of all, I, on behalf of Tanii Supun Dukun and on behalf of entire Apatani community of Lower Subansiri district, would heartily welcome to our Honorable Chief Guest, Alo Libang, to grace this auspicious occasion of Dree celebration at Siilang Ditting area. Thirdly, I would like to express my hearty gratitude to organizing Dree Festival Committee, especially Mr. Kago Bath, Chairman, Siilang Ditting Dree Festival Committee, Nada Chada, Secretary, Siilang Ditting Dree Festival Committee, for invitation to me and on behalf of Tanii Supun Dukun, giving an occasion to grace this auspicious occasion. Thank you very much, organizing committee. With due apology from our today's chief guest, I'd like to say few words in Apatani language for better standing of all the general public. Siilo nunuka Siilang Ditting ka siika ganda so, bodu supri tre dodu ngai ngo bodola. Sijaka, jadin jako pa, menaru ngunumi, soka chief guest mi, ho ngunu ngiimi, on behalf of Tanii Supun Dukun ka president mi, ano hapu mi biapa. Siiloka nyibo hokka guest ana tami, karila, hala munumi ngo ano hempyo do, ho, siilo ngo kato nunuka bodu si pusi jije paje, hapu mi biapa jila. Dree mi merita yo me amarampa chief guest amarampa, miidorong huane, heka miido hunin si ngunumi blessing bila jido pele heno, hopa ngo siiloka Dree sonin si, siinyangka Dree sonin si, sokine dola. Ngunuka aji ato pataya ne do. Hijaka, jadin jako kami watan pata halu gerai. Henjo sano pa, Dree wi si blessing biji biwa alango sero eri bedu. Ngunuka pop sarmi, aba apa, Tanii ngunuka, Tanii Supun Dukun, myo abela. Ngunuka segan selimi, ho, bogo selimi, kapane mi aja piomi, ayuk mi malang karindo pa, hanya mi sang karindo pa, Taniika nasi ko dasi aja do. Ho, ngoyaka no ka siilo jalo pa miu ane, Taniika aji apio miiniing, segan selim miiniing, bodu sepu, bogo selim ka ayam bulaka, lutu sulu miibiila, sedang aji meo do, si supu depata ayam do paka miibiiniimi, meyu ayam paka, ngunuka yasi kiidio, heka menaro. Yasi ichuche inchi imbido pa, ngunuka irrigation system mika, seganseli mika, ayam bunemi. Kidido terso mika ganda si, si tamba miinyama. Tanii atu atan si, hempra ayam dola, ngunu kiidimi bare tere dopa seknema pa. Agaremi ter di, sase di do. Ho, jevi kiidimi, endi di do. Kapane mi ngunu ka siika meniinsimi. Tanii ka aji miiju si, hiimbra aya dola ngunu mi. Kiidi do tiiro ka miyu atan, foreign country ka miyu atan, agriculture department ka expert miyu atan, Tanii ka miiju si aya do, siimi ayude ati kenola. Hiimi, siisi ngunu mi kone abi asandala lajido. Ayo ngunu siika miiju siimi ngunu anii aba ngunu mi butale la siisika popisar mi ka miiju mi ngunu kagiila siilo miila do, siika miiju siimi apa kema bilo Tanii supun abu do te niina kapyoja pa ngunu kii aha tanga luko niimi takako, koyon lembyan kolo lembyan ho Tanii supun do te hiika hawa ho hiika myodo, hiika ngunu more mi uyampa me yila. Aji apyo miidii diima pa, achi ami me no la. Ho more ka ahi amii mi, ho hiitampa diila miyu san pendo. Ho aji miiniin tapa ma. Ho siilo ka nii wata, aha tanga luko niimi takako. Ipyo supo ka ngunu Tanii ate kwa doabo. Tani nyi so, Tani nyili ngunu ka doabo ke. Abotani adin ta ngunu mi inyo ma, Abotani ngunu ka hii aba ba kong siinii. Hii ayo Ipyo lemba, Ui lemba ho, kolo lemba koyon lemba ho. Hiika hii mo dulin te do. Hiika piiso to ngunu Tani nyili, Abotani ka nyili inyo la. Ipyo supo ka dua yo, siimi wa ko siinii si ta aya kama komi miiri giisii donii, aya pii wa komi lori giisii donii, anii donii, Aba Liibo ya. Ma si ngunu more adi ho kii, diigo tango me dola mekhala diima. Siidin siire adin me dola mekhala diima. Si ngunu ganda ko, ngunu kii ganda si aya siido. Ganda ako ngunu siini sase mo miido la diigo tango hiika ganda ho kii ngunu more more ya kuma pa miido koda aya ke no la hiiri biila Aba Liibo nyi Anii Donii nyi ringo tutum tiiri giitiike, ho hiila miiri giila ngunu siilo jalo pa hii etiipe do, ho Aba Liibo Anii Donii nyi ngunu pyapin pyare ka, empu elan ka Dree mi. Mejo mejo mela, hii, siidin siire ahi ere mona mi teka la. Piita ere mi teka ku. Kubu ere mi teka ku. Dijang ku kii ere ho. Ngunu ka siika pemo ajusi. Giito la dola. Hiimi sujo miila susula. Murtu ya singa Murtu lembyan ho. Murtu ya ringo kii. Siika Dree mi me biila. Hii mo iji myo ji murta myo biya jao. Ho supun pun tuko ka pike siikha te ganda ho. Ho hiitang ganda ho mane mo lilu li kala hapa pa kala miitii kapyo miyo ka miinii hii nyangyo ka miinii tako enso jinii hiimi deji mapa hiika awa ho kamyo Dree aya ho kumyo biila ngunu ka pyali aya ho kii kormo aya ho kumyo biila la Dree mi miicha giidu. Hokii miicha giila siilo jalo pa ngunu hiimi miitu ma pa. Kharkhati dola Dree gora dori miila. Bujang gora dori biila. Dree pontan dori biila. Hii ayo kii segur siika mi myari biila. Hiila miila Tanii ngunu ato lemba ngunu hiimi otii ka ato juko pa biidola. Dree mi ano hempe pa sola. Bilo ngunu hiimi atu do ho. Ngunu ato ato lemba ho siitampa busi ra ton sola miiya ma ton. Ngunu ka atu do ho bilo Dree miitii kubu yo, Yapung miitii, Dree miitii lala ka chandii pata luji yo, Dree miitii laka luji yo, ngunu atu yo kii taku tanyi bagiila laji bo giio biila Kalung Reru nyi busi kasala, gubula kasala, iisanyo kasala, hiila miinii miinii nii ngunu hari biila hokii la alo ya mane ho ngunu anyang kamem kachala Reru Kalung nyi, Kalung nyi Reru nyi nyika siidon tampa miila Reru ato nyi Kalung ato nyi su gubula kasii, iisanyo kasii. Busi kasala siilo busi daminda mi sima pa Dree busi siila molo be kasala ya mane hii ido no tampa busi kapa siigii dorga miisula. Hiila ngunu Dree bi kacha biito. Hiila kacha biila yilla, hii, siilo jalo pa ngunu Dree so, Dree so pela, si hiila lido. Dree ngunu alo kon miimpa, Dree mi kako aji ui mi ngunu, pagar pulo, myoko pulo, chandii pare biila, myoko miiri biila. Hiika awa ho, ngunu ka eni, sase eni mi, lijale la kulala. Siisika Tamu mi, Metii mi. Hiila mane ngunu tachan tiyo mi diima dopa, tasu tami mi diima dopa, ngunu ka aja peo mi, hii anyang kamya mi mane hii etiipe aya sando pa, siika ui siimi ngunu hiila hii miiri biidu. Bilo ngunu ka lemba ka ato ato, hii miisula ka nyima siinii, ngunu Myoko miidu, Murung miidu, Subu tadu, hii ngunu ui mi miidu, sutondo, siita ui ako miilala ngunu Tanii mane, ngoya ato ka uru ho doli sari ako giila, awa ko hempyu mayo, Souta ka do, muru mu ka do, hala mudu, he pimu ui pa mane lido. Heka ui ter ngunu, ho akha ta ludu, heka ui mi yo ngunu, ui re yam ras duke, miu re yam ras duke la, miu re yam ras du, no subta bu dola, muru mu bu dola, ato ka subta yo, diso em mi pura mela, ho himi eka kutimpa do, aleti do, ho, yo pani bido hola mela, ato ka halu gerami, ato ka unity, integrity, henemi anemi, kach kapasido pa, communication nusula, ato eka domina pagora go giyo, heka diso em mi, ngo ale de kro, ngo kutin de kro, hela hela miu mi, suyu mi ya jalo pa, heroen ka ngo ya talama ya lu chicha go da jalo pa, las do pa la, sita ui mene ngunu, ui mi nam la do la, miu mi mane mayan sudu pa la, ato ka miu ru nyam rajan sudu pa la, ngunu ka Tanii motive abdo ke la a. O sita o jiji ui mi yo, nguni bo mi sa a yo, lulu de ke a, miu ui pa ke jidune. Mi mi heru pa ko a ma ke tego mi ya dao, hala mudu ke la ludu. Ho Myoko mudu du ngunu, Myoko lema ko sisi ngunu, sisi eka Hari Bulla nyi ronge mudo, Hangu ronge mudo, nunu dubo gane ronge mudo. Myoko ada sisi ngunu mi, supu mi, eka lupa koda si, Abotani ka myodo ke, Tanii budi mi dido ke, mane siika Myoko si muri butu pendo. Siika mane si ngunu dupa tama konde la Myoko muma. Si ngunu Tanii mi, benenya da ama ko ke, nyan mi da ama ko ke, benemu sudopa. Tanii mi hen ya ni ma ko Tanii ka unity and integrity mi. Tanii mi ako pa sano pa. Nyan mi da bar mo ama bo tare benemu, ben myo ko nya melala Abotani ka si hen si ngo principle si ano aya do ano melala, eka ato ka diso em ya ama no ke benemu lala. Pagora ko ke yo hero en ka do yo. O sui mi ya do yo, bene muchu de mucha bila. Ho eni eka darmi odo, ake aka, ali aka me yo tre, bene odio ailila. Hala eka mula hu, ato le ma oka pagora go mi molu kachi bila. O ali aka me ta ya ke, ake ali me bila line. Ho ngwa le ma, hija le ma, ya hang le ma, ya etpe ya pa, pasugas lo ngwa ako do do jalo pa, bene odio nyano odio, haragi yo. Singa ka benang ke asimi la chetar bido pajila. Tanii mi he ngunumi tike tike sidona tampa. Tanii mi eka manaromi unity dopa. Manaromi integrity do mane etpe dopa. Tanii mi ngunumi eka pui landopa. Hene ma hema ma singa ka ai ma ai ai ma ne hala limpa nge singa ka halu ai ma ne gra ai ma ne lima pa. Myoko te ngunumi hitamba mane ngunumi ayao ke mane siika uina mo labudo la ngunu supta yo murumi yo. Yulomi dar dupa la ngunu pule mi te daru ke tola. O sisika salo jigi jiro gedo. O jigi tare gedo. O tampa gela pule pulo gela yulo in kala ko dupa la dalla. Siilo bilo ngunu Dree sojo, si tamba Dree sem gemato, kintu siilo siika genen si ado, ngunu sisi Myoko tare, Myoko siilo te bilo jampa hem kan mukuma, Subu Murung tare hem kan mukuma, heka giju mite ne gepa koma lido. Ngunu Tanii ka culture mi dekha pa koda, sita myo do, ngunu ka bisira to mi folk dance mi siilo nunu hum praya mi kimudo, ayo ka muju mi, sita myo do mukuma pa do myo ka, cinema ka dance mene ademi so ka cancel do ko da, ngunu ka culture yukindo, ho pa sita mene ano aya do la hendo. Ho ngunu ka bilo ka lema ato ato song sala ka, ayo ka ngunu himio ka yenemi. Kala la ngunu ka bilo ka ano, ano ka ami aba atan, Lod Koyilo tan, Gyati Sala lo tan, Michi Ope lo tan, nunu hija atu tare so tak pegano ka, hik senior atan, tamo lo lusu bodola. Mika gana oka ko, Adi yang gana mo lo Pasighat yang ko, Shillong yang ko, purila dajin. Mika ni go misang gana eka Adi yang Solung festival mi. Purada dom kana Adi taro, Pasighat yang ko kapyo kapapa malang soila. Sola, ato ka guju gumyo mi, ato ka culture mi. Hanya mi sami ai, siika guju si aya do ka, siika muju si aya do ka, aya hen do ka, aya do ka la. Kapyo kapa so, soking la, eka moa sopum eka hanya mi sangga nami ka lina mi kala la. Ma ngunu ka Tanii ka tare eka sokina ni asi dos do, ngunu Myoko mudu, Murung mudu, Dree mudu, Yapung mudu. Neni pe ngunu ka Tanii rome pa sodo pa, aya muchi ne la molo, ami aba atan, gambura atan manan, takasib dola, bilo ka ami aba atan, luka luka sib dola. Ngunu ke Myoko che ato lema lema mutola, ronge pa soji kema. He ngunu ke danya he o lema ronge se muston. Murung pin upa jitola, eka hemi tara ngunu buti so, sodo pa jima. Dree ngunu ke buti muna soino pa lema muna lema ponge avio Dree mi, Dree ui mi miido. Hiika ui mi, ngunu ato ato lema miilala, Dree mi odo, ngunu puja, sulusa tan sulusa bulu biine. Ngunu ato ka ami abang mi goodwill visit miisula. Ami abang ko opo eba bila, ho, kha khobor mi, si khobor la sula, bilo lema o miine. Ho, rel kalo nya di ta jaya di molo sobyo la ka laj boga sono cho. Si ngunu ke ekta social, Dree anyo la ka lo hin lo pe, kidi ima pa aji impa do, ato ka heni mi ane mi kachi siila. O, ami abang mi kachila, opo eba gla. Hiitampa ji lo ngunu ka ane aba ji ne, ji ji ne. O, hiitampa e lala, sita e siika mi odu si Dree, sopu miilanga Dree pa lido. Dree mi mui mui indu. Miilang Dree mi, ihi anyang, ingo anyang mi nido. Siika mi odu, siika simi, miilang ngunu Tanii atu ronge pa mana ganda ako soin la. Hanya mi sami ngunu ka culture ka kindu pa. Hiila salandi timi, molo taka taka sela la jiro miichi pia, haponya miichi pia. Hiila, bilo ka luko ne mi lodo jin lu tango ne mi puyo mi ne tampa na mari gana hut na mari gana luko ko. Pikhana do ngunu mi luko do. Hiila ngunu taka taka se do la papa chumi tama kabo do la. Madanda ka taka taka lo ta papi cha ka paingo kabo do la. Manenchanya mu do ko da ngunu mo bur sikin do pe mo gin sikin do pia. Ake no pe ake ma pia. Hiila makabudola, nenchanya mi, miilang pala la somula, ngunu 1967 no, Siilang pakai tabe pa soma jalo ngunu ho atu pa kapato ku, school puri la. Ho, siitampa Siilang manaskan menen taro pa te dama pa, haponyo school ka purinii eta giirii giira atang lema ke siitampa ka bi, Siilang pa ka damin pa, nubisiratu ne nyima pa. Hiitampa ichuchu soki miidola, hiila sende mane miiri se biinenii. Ho anyang anyang yo, mi we helala, ho ka segur se khamete chi uru ya pa bila. Ho gomen ko tare ichuche, te ko yan iche, mi we makola, yela se anyaya kaya mane miido. Siisi jalo pa, ngunu nunu mi, hii Tanii supun duku na yo ke lupa endo nii, Tanii mane ngwa hiika pogora ko aku ipis lo jalo pa. Tanii but nunu ka siika simi tare. Ato ka jiji paje mane nunu mi ngo lupa lo na ato ka Siilang pa mi mane apala kima. Ato ka Dree program apala kima. Hiila do nin do je do. Hoja palo ngunu bilo. Tanii Dree ho, Tanii Supun Dree ho ngunu Tanii dukuate. Dukuala ho sola. Bereka pune enchang ngunu, Dree miitu mi miirii giite. Miirii giilala, ho ngunu ato ato hiija hiija pa hari hari pa biila biila pa. Hiila, ingiila jisiite, Tanii chiti arai, miibiir siite arai, busuka pa halu giira ta ya pa ya, miyu population abu ya pa ya jila. Mingo tamu ya pa kai ta ya pa lido ke. O siisi ka nunu ka Dree po gya, donii simi ngo aya apa toku te lupa hema. Sel ngunu mo chesuma pa sari tarikh jao nunu kuso jalo pa ano kakinta pa do pa Dree program hera miisula. O ui miigo mi bila miichao mane miisula. Hiila miilala supung go kape kapa do pa hangwa ta ta mete luka luka budo. O nunu hija atu mete grada nya ichuche henti mo henka kula. Agin sela ye yo pim Tanii butu ma aya kenta ye yo pimbo ami ichi apa do pa lido ke. Buta aya ma si buta aya kendo. Tanii ka unity integrity pa aya kendo yo. Ichuche ato ka ato ichuche luksang ja doku jalo pa. O embu ano mubru ano sama biolo. Hiila he miidola ichuche do kami. Tali tal sa la chila bi sido pa lido ke. Simi miilang nunu ka hosalo nunu ka gambura atang tare anya do, ami abang atang tare miilang anya do. O nunu ka soka intellectual miyu atang tare abu je anya do. Ngunu supun tare pop sharme miyu atang ami abang atang abu je anya do. Simi miilang ru ichuche hendi miilango. Tanii atu ngunu ngo kolo tare kengem ngo tola, ngunu nunu mi so ari dai Dree so to tela ngo lupa he, hiila hiika message ngo ka kima ke. Ngunu Tanii atu tonge dosa, Tanii atu konge pa insa, miigo mii insa, lugo lu insa ala. Ronge pa miikima biwa, hiila ngunu nunu mi yara pa ke aj ne tola, Anubate nunu ka chairman si nobut akundo nyimii miimii ami abang ka gambura tami miilang akundo hemino neka puyu mi Tanii supung ka puyu mi Tanii supun dukun Nil nai no ka ka puyumi loko apa ate ko torma paro pa cho helu ko ke lodon kapyo ngo Misang atu akumi Nyishi Elite Society ka president Bengia Tolum mi gyokhiima biiwa ngunu miitermiika Misang atu hanya tu Tanii Supun ka Dukun ka president, Tanii Supun ka apex body la khiila. Boori Boot puja yang ngo siinantar ka pagar piilo, pewari piilo, ka Nyokum nya holo Nirjuli yo ngiimi chief guest pa gyolala ka mo loko ate. Ngunu Tanii atu biitere Misang atu khiido. Nyokum puja ter ngiimi pewari yo harap eka etepe gyotola, emarchu gyotola. Hii Nyokum nya holo Itanagar ka main miilan ka centre jao. Hii eka gyotola. Nyokum lapang gyotola. Hoya Itanagar pa suka sula PRC pego pa ka gonogol la. Sodiila gumabiiliila. Hiika alo mi molu ui konti iche miilala. So kuma pa, biitii pa so yola, so kuma pa. Hii mii kuma pa jiine. Hiitampa ngunu mi eka Mika halu gira ter tampali do ke. Misang atu ngunu mi, ngunu Tanii Supun Dukun nya mi khiiliyo. Ngunu tere Misang ka Nyishi Elite Society nya mi, Nyishi ka Youth Association nya mi khiilila liliyo. Hiitampa kachome henko hempyo siliyo. Ngunu ka Misang atu, Tanii atu ka pabyo riibyo dosu nii ter komya kindo ke. Hiitampa dumyo ngunu giiola ma jalo siitang giiolala, manalu aya ami kapa sidopa, niiwa atu Misang atu mi halu sa, ngo nunu ka ato mi usi like, ho ngo eka hiitampa so manalu mi chalo aida hentiilala, Tanii yo sa dusu ko ema sa, Tanii unity pa, kone pa, ngunu ka culture ako siikii, ngunu ka ui miyu ako siikii. Simi mi ako mi ronge pa da kakindo jalo pa aya kindo ke, Tanii biitii manampa aya kindo ke. Ho, kamaji basa ngunu Tanii Central Dree Festival ol sisi nago puku to miido. Hiitampa si Tanii ngunu ato ato jisu yo. Eka hii miyu kachin sima pa tali do. Ho siitampa patangya wa siilala, ho ajin ji ma siilala, sangwa koko, nunu gamura tantara supo, ima siilala miwa tami, nyibo Misang ka. Ho, lemagara, halibara, ka hangu ka, biila ka tam kapa siilala. Hiika lema ka miyu biol kalala, kachin siyo miyu associate dosu lala, miyu ajin apu ter dole yado ke. Anyan un kapa sii mane. Dree ronge miiba siila, football ball ronge khemba siila, nasu ronge miiba siila. Ho apin pure mi diiba siila, Dree apin mi diiba siila jiyo. Are si hiija tu hangu tu si Debo atu. Hala ngunu eta associate miisu yo ekta belonging na hojampa ngunu belongingness feeling lado. Tanii atu hiitampa ato ka ngunu brotherhood mi improve miisu dopa. Dumyo ngunu miyo komoro atu pimbo adin palis tali do ke. Dree simi ngunu supun ronge pa sodo koda, nunu kiimi tare ngo suyu pa ato pa hema. Ho nunu mi puyo da ngo ronge. Yanu ya pa sisi nunu hii pedo. Ami aba onku ngunu Supun Dukun dukunda yoku. Nunu Supun Dukun mi siilo ngiimi Supun Dukun ka president la, apex body ka president la gyodo. Ho ngunu Supun Dukun halu abiok, lemba abiok, miyu pada para pa mane miyu ka akoe miyu e mane akun dukun du pendo. Hii ngunu ronge takasii kindo ke, takasii biidola, eka ngunu nunu mi isuche, nunu ka hero hempyo mi mane takindo pala ngo heladu. Hiitan luliyo nunu ka hero hempyo mi lukola, ho ngunu mi iche pa lulu yapka la, hela ngunu nunu mi siilo ngo heli ke la a. Ho hiika ngo kone palo palido nii, siitan Dree miidu biidola ngunu anyan anyan yo ka ko, football kheli siko, ball kheli siko ya, si pa muli muli ntado. Pita siituyo, boxing ter siituyo jiilala. Hii committee atang ja boso kaba molo, adin chika do giido palido. Si ngunu ka ekta Dree yo ka kheli siinii ekta friendly football mane ekta, hiitam bostu siikii, simi Dree pili ulao mane referee dasa niimi. Ho Dree committee hiika football committee dola, hiika episu doniimi. Siitampa boso pa ato ka yapa atang, mangun ma ang mado jalo pa, ekta Dree committee, supumbut ka Dree committee la football committee duliko. Ako kalo niimi, ana walo niimi, tate ma luyo, hiikii pa lindo nii. Hiika pungolu no kalo niimi takusa a, ho pungolu no alo alo kumasu jalo, alo masu lo kopa jalo pa takusa la, siika nunu anu atang mi te si, si pa football pego pa ngunu mi pabyo riibyo biisu ma dopa, ho ka kheli si jalo pa anyan daliyo. Hiika siitampa nunu pa biibiisu la hiipa, ma ngunu yo etaliku, ngunu hala mai chiku la. Hiitampa puyo da, eka lima dopa anu atang mi te nunu iche nunu ato ato ka lemba intellectual atang, ami aba atang, tonser la lito. Ho, miu ako te heke sitao, ayama pa lukta done. Puta kacho aro soli, miu kacho abul soli, alu soli na liko, lita done. Hitampa lima dopa, football simi, simi tunyo sila la ngunu mika district o mane ekta compete miila dopa. State level o compete miila dopa. Apa ko sada ko da ngunu football practice nyimpa biilo, Ziro ngunu Tanii atu football kheli ko mane khela japa. Ngunu Arunachal te ngunu Ziro school biilo dune dune. Hiimi apa ka, apa la kar kendo ke, anu atanya mi siika apa atan simi mala ami aba atan iche luilu mo ko da. Hala heli ke. Ho ngo, siika salo mi odu so ngo ngunu krampata kapa siilama, ngunu ka culture mi, ngunu Myoko kaking lado, Murung kaking lado. Hoja gumpa ka ludo nii, loss of culture is loss of identity. Ngunu ka ato miiju mi, ato tuju mi, ato kuju mi, miikuma koda, ngunu ato huu la la ato mi luko luchin soma ke. Ngo Tanii ato iido koda, Tanii agun mi luchin kendo. Ho, Tanii dress ako Tanii ka, miiju luju mi, Myoko miiju nii tana, Murung miiju nii tana, Subu taju nii tana, Dree miiju miinii tana la. Hiimi, ato ngo Tanii ato he pela ngo chima koda, ngo Tanii ato la mika hanya agyo mi sa agyo, luku luru sekino ke. Simi ngunu ato ka hime oho mi, sisi ngunu ka Tanii agun tiire yuja borja la adin liiku. Ngunu ka Tanii dialect. Ngunu ka oho atan sisi Hindi adin lusu dok pia, English lusu dok pia, hoyo hochi Tanii ato ka armyan mi te luku luda siila kuma, ato halu gra mi te luku luda siila kuma lima. Siika agun simi ayu siima dopa, ngunu Tanii ato ka ane atan ka aba atan mi ngo appeal mali. Ato oho mi kapyo japa hanya agun mi sa agun mi Hindi agun English mi. Piijo da school do ke, school hii kanto. Tanii agun mi, ato oho mi, mulae, Tanii agun mi lupyo ri dopa. Hiimi mulae mane, aha tama pa, mulae ato ato oho mi, responsible lala, ngiika oho mi, Tanii mi lupyo japa luk ne stali. Aba ape kochi, ane ape kochi la, hala nunu hento te, hala ma koda ngunu 10 20 bosor piso to, Tanii agun lunii kuma pa, Myoko, ngunu apo are mu yotre. Mida kyo yo, mito kyo yo. Hindi pa lusu la doko da. Ngunu Tanii atu pa mi miilang hiinyang ya nii kima ke. Tanii agun mi ngunu ayu masa. Ato oho mi Tanii agun mi miila ru hika dopa lito te. Hala ngo miila ru mi appeal mali ke la a. O, sisi ka ngunu ka henyu miiyu ta Myoko Murung tiire ichuche ajikali change change sido kucho. Hojalo pa ngunu ka nem ka ne basala do sisi ritual system te tradition tiire. Yuya yuya yudoku. Myoko biilo miicha miikuma. O yapum, siika, tebem, ka hala miikuma biilo miiju mi iche yo ya lido. Certain bostu mi ichuche change na jalo pa, ayo ka miinii mi ngunu tepama pa bechil ta lula ke ma ke, miu sang, miu do agi yuko, lido ke. Hojalo pa ngunu nem ka ne Tanii ka miiju mi, ka deju tanyu mi. Guju ku mi mi ayuma pa, ka lido pa, miido koda aya kendo endo. Sisi ngunu anyang ka mi mi ngunu ka nyibu atan si, si jador jala liku la. Lemba kome ade to yo, nyibu ete gyo pa koma ade ni do. O, sisi ngunu ka, siika biilo mane, siika ngunu lemba lemba so. Meder Nelo la dola, nyibu lemo ichuche hempu elu pa nyibu dola, nyibu ka agun gu yum gubu dola, Meder Nelo ka bishira to te jila. Achi ayo mi te molo, Meder Nelo ka ane ka atan, aba ka atan, prayer miibiila. Tangane mi hempyo dopa ato ka aha henye si yo, hiji je pa je mane, asa no mo, aya aya je je sono. Hiika siika Meder Nelo si, tampa tangen nelo, Myoko uri tini ete nyikuma pa, dain tunii nyikuma, karung pa nyikuma yo, Meder Nelo ka group atan mi ar lala, uri tin do pe la, hela et pe do. Sitampa ichuche modification dola, complete apa mapa, so ka ngunu Christian lo ka prayer miiko sabelo. O, mumang paka Danyi apa sabelo. Hitampa ichuche modification lagi biidola, ngunu ki do ke, hiimi Meder Nelo mite ngo kolo tare. Chief Minister agi ngunu siika 23, siika, ka June ngo, ngunu lote je meeting sela. Chief Minister done, Deputy Chief Minister done, Home Minister Bamang Felix done. Ngo number 2 point o, ngunu ka agun si ju jaji kuke, simi ngunu, ngunu ko Tanii ato sisi, teacher, local language mi ngunu third language pala, sisi introduce school atan mulubudu. Ho ngunu hiika muluko ho, siika, ngunu Tanii atu ka SSC teacher, teacher jin atan, teacher atan ta ato terong mulo Tanii agun luchima pa liido. Hiitampa problem lo ke, lema tangyo siisi existing mane siska, ne, Tanii atu teacher ok se Tanii agun iche puri ke tola iche ejas mala mala siibudon. O school tangyo un Tanii atu teacher, ato Tanii agun ka luchima no kardado. Hiitampa mane problem no ke ngunu ato ka dialect mi, ngunu Arunachal dialect, ekta vanishing ngunu ke yula do kuna ka ngunu ka dialect pa ke liido ne. Siipa special recruitment ekta local language dialect mi ka teach manii pa recruitment no ekta teacher ek policy ako la bodola. Siimi puri lo da pa ekta recruitment separately malala every language do pa ngunu Tanii atu chin ok. Ho ngunu ekta Tanii ok chin pa no ok chim do si Tanii agun Tanii atu ka teacher pa ji do pya la. Kalta bodola ngunu ekta board ako mi bodola, hiimi select mo do pa, separate recruitment mo to tiila ngo Chief Minister mi nga ka akom palote. Ngo ine pa ngo Chief Minister mi, ngunu mi odi atan si, ato ato atin self help si so mane, miisula do. Siika siimi nunu ichuche kajun tajun la iche government ke da yo ke makindo. Ho hiika hao ekta corpus pana ko bi bodola, hiika ngunu medan nelo ka activity mi sola dan pa. Siika medan nelo ngunu ke tano au pata nyima Itanagar mi khigola ngunu ke, hiika ayala pinye kanwe hiitampa ngunu ke medan nelo do pendo. Siika atan siimi ngunu, si ngunu ka Tanii ka culture mi, tradition mi ichuche some extent mane preserve mo do ke. Siimi iche nunu government kalyan ta da ke no ke la. Siinyan ka budget to si ngunu budget ka adama pamolo, rir boda he budget meeting pa cabinet assembly do ada kindo. Ho, iche te ko an atop ka alango request miite ke, siimi laro encourage miisa la. Ho, hiika ho ngunu ka dan sulu sab tar pujo lubne. Ngunu Tanii ka gana nai jan sadi buju, ka balu muju aji buju, siika ngunu ka irrigation system, nala buju luka atang. Hiimi mi watang ka ilala siisi world, prithvi lo World Heritage, UNESCO ngunu ke ma Ziro mi, Tanii ka buju si biji buju narum buju ayado, aji buju ayado, segan selingka ka muju si ayado la. Cultural landscape of Ziro, Apatani cultural landscape mi. Hiimi mol World Heritage o, supung malang ka ayu malang kido dro kami u ka kwano pa. Tanii ka sadi vije bu isin tampala ayado na ka gla mi wa tami ching do pa. Hiimi mi u pa kwano pa, World Heritage declare miisa la. Ka si ekta list ako ngunu ko alibi to do. Sulu sab mi ngami aya pa chinkindo. Hiimi tare siika ngunu ka Ziro ka World Heritage site mi mo pe imbi do pa ngo CM mi kolo ta lute 23 o. Pan iche bilala siika si ngunu ke he potaya ne sami si miisana abu do mo logo ka. Hiimi world level o ka push up mo cha sana abu do ke. Poisa iche bipe lute. Ho hiika ngo gonge lupa eno ne Tanii gana ngo ichuche time la beli. Tanii gana o kamane ngunu Tanii atu mi ka ato ato hiibilo sudo pa kajin ayamanii dari ako don si. Siska ni muya pa atan si. Drug diinyala. Distance manang diinyala. Aliaro nunu pedu. Leriba ko imbiila. Ho nunu pedu imbiila. Dushman ayao ke drug no si si ayamanii ka dari loda. Simirong ke dukubo. O tanii bo o tang lado, duiden bo dengan lado, drug mi da kun bo apala kuma pa liido ke, ato apomete pene piudo subdola, ka drug mi diikin pa mane liido ke. O tanyo bo ka tama apala manta, dui diinyo bo ka apala manta. Siimi ngunu ka o atan yapa atan nyimii atan, hala diinyala, ato ka puri go ya miri chinkuma. Ho hiimi nok na drug ka dushman ako mi ngo medo talinela. Ane aba ko ke deputala budo ko jalo pa poisa meter jobo josti ngo puri nanii pa potaran nanii par ko bula. Hara liido ke onunu soka ngunu ka Tanii atu ka ane aba manandun ade o bun ade. Hiika atan mularu, naka o sinena mudone. Aliaro nona indone. Insma ko eka imasha. Dushman demasha la. Iche nunu ato ato ros budola siimi control mo pakoda. Iche mo kino ke siimi takola malanda kima ke. Apo kontra ema palimpa. Miyu tekonye kumanyo dema pa dara kumanyo. Dipyo tare dipyo dopa. Ilikino ke her lilyo pasu pasu mensula su dopa tare lita doke. O puri, hiika puri la miyu kai jene dola, hiitan drug uro paka dene bo. Hiji la kema ke, hiitan mi hiimi anii aba ngo miilami tana ato atangka, anii aba mi, hiimi iche ato ka oho mi check miisito tiila. Hiira ngo miilami salome so so manii kiiran kapa salamo but dukuno pa. Hiira ngo anii aba mi iche tagii do pa ngo lupa ke elujin. O last pa si atu ngunu chikaline eka piiyo hodagat sabe ngunu ka delimitation pago mi lupa wane. Hiimi tare ngunu government mi Tanii Supun Dukun, Tanii miyu tangii Tanii Supun Dukun na miido nii lugo mapa ing mapa la din ludo. Ngunu siika pago siimi President of India mi tare representation bitii, Chief Minister mi bitii, Governor mi bitii, Prime Minister Narendra Modi mi te adama pa bito ke. O siika pago patango kolo ka pre-budget discussion miiyo siika last month ka 23 ho. Hii miilanii ka sabdu kunu pa ngunu Arunachal ka CBO ka president, secretary, CBO ako ako ka anye anye alne. Hii miilanii tutu pa ho CM dopa, DCM dopa, home minister dopa ngo siimi ngo ano ambitious bila lutii. Ziro ngunu ka biilyo election ho eka romi tare MLA komi chachi dopa bilama pa kalinensi ngunu mi Tanii miyu atan delimited political deprivation hii humpa sentiment pa Tanii miyu kone abi biil miido ke ngunu ke piiyo lone piiyo ngo ka hingii piiyo ka duto sanii miyu ako konte do. Miyu ako konti jara yang hii miyu mi heru hempyo mi manii cash lako pa liko pa, hopa ke ngunu ke election ka ho MLA chachakalang ko pa lido nii. Senya niika leadership ho niika guidance ho nunu BJP akle nunu aro la senya take takim bicha biinii. Ho nunu cabinet minister bichke biinii nii bitre bitre pa oro pa chulu dola. Siika siimi, siika aine assembly session ho nunu resolution ako adopt mii dola. Kam se kam mane Sikkim Arunachal zero mi bikindo ke la hii parliament bonto la President of India nii bonto la do nii. Hiika bonto la do nii mi ngunu fuliku pa koda Arunachal government hiika legislative assembly resolution ako lala la Government of India ko recommend miikindo. Hiika recommend miinii mi hiira parliament discuss miisii kendo ra. Parliament hiira recommend mii koda hosu president mane moka proclamation moka etepe mi order binii mi hiika revoke miila kendo nii. Hiila mii kuba no kam se kam Arunachal ke hiila miito pe a hiila ngo niika aine session ho no introduce mii dola miito pe a ngo kolo ta lutii ke eka sister so alo leban sa ngin duba sudula hiila ngo lutii. Ho nunu iche cooperate miiya peka hiila system ngo arun do lubii do. Hiila ke lido nii, supun pago mi ngunu kapa la tudo ma ke Tanii supun. Ho miinem pe ngunu ke MLA no tiiko eno miibii dola, lakh bibii do, crore bibii dola, ngo ham kan miito ka, dolong pa bito ka, lembo mii bito ka la. Tanii Supun Dukun ke ngunu ka hang ek por siita pa ngunu, hiira kenan pa ta porsinyi ma dola ngunu ngiimi ta Tanii Supun president pa bitii. Ngiika ma gomi supun bo ba inka bichi, luka bichi la. Hii ngunu inka siido ke, nunu tare iche hem miiya pka, hem galo la la ngiika lo nunu le jata ye.